Welcome, I'm Scotch Dragon, and this is part 10 of my Ragnarok playthrough. Thanks for watching. Please like, subscribe and come back for more in the next episode.